Ачи, тияк сова, мати алга якай, вальма фтала пизьгата. Вай, ялгай, тяфтама он сазор зянясь, а сяс те курок эрьвакс лиссь. Да тя кудатненди, тя кудатненди. Вай, тяненей! Шумбрат, баярава. Шумбрат, ардыме вакска ды ярьгодеме. А тя сувафтама тинь куцантт валда. Цебярь ломаненди кудоньке. Ётада, озада. Тав озада, минь нюрьксеме саме, а тев якафтома. Пара вал пяляка да танцти, ётада, озада, озада. Тяк визде. Ну, озатама, пара. Ардыме вакска, ваттама, кафта гулют пиза ладясть, марса эрямс мяльсна. Ладямс ладясть, кемонеста улель пизосна. Мон, азорава, тиет видеста валозень азса. Минь куцанек шапаксоньке, тинь куцанент шапаксонтте. А мес бы аф ичемс-валямс фкя куцаса? Да мес аф? Давайте варчсаськ. Тинк цебярь ломатть корхнесть, азонкшнесть. Эряй тя куца мазы стирь. А тя тейнек тневцасть, а минь ванцаськ. Пароль ваномс. А мезе, стирняй, листь, няфтть пряцень цебярь ломаттненди. Луганя сатилуне, луганя сатилуне, тож тож командир гелуне, тож командир гелуне, илу тялы сакырне, илу тялы сакырне, тож тож командир такырне, тож командир такырне. Вас ронгоняц чиста акша, келиня. Якстерь марьняк шаманяц, пар-пар. Аряда тяни оттнень кизефцайнек, кода синь эряфснон ладясазь. Кизефцайнек. Цёрай, тон кельксак Настенькать? Кельгса. А эрьвакс сявсак? Сявса. А тон, Настенька, Андрюшкать кельксак? Молят тиенза эрьвакс? Молян. Ну, раз тяфтане, давай, куда-ватяне, керси савик кшитнень. Давайте кшитнень керсайнек. Мон кшизень керси савага. Пялева. Монь пялец. Тяни куцат тонь пялец. Вот и ладцек кшинясь, ладцек кшинясь. Ашкай тиньгель, давай, сваха, крьвястямс светь. Свечкатнень обязательно крьвястемат. Вот. Сейчас ванцаськ. Аф крьвязихть. Кода палыхть. Ватт. Ватт, кода валдста палыхть. Ватт. Эй, кода валдста палыхть. Тяни марцтонь и пяльцаськ. Кемонеста. Тяфта эряви. И тяни тя кивок синь эздост аф кармай отказама. Ну, тяни аряда каятама рюмканянь оттненди. Кадык копордайхть ламнянь и палайхть тяфконь. Давайте копордада. Ну и сёксенда якафцаськ свадьбать.